بزرگیں دا حق ہے کہ اپݨی قوم دے نال کھڑے، گروپ وچ یا جیویں سئیں ہوݨی آہدے پئے ہن ڳالھیں، اور ایویں ہووݨا چاہیدے، اساں تہاݙے نال ہیں۔ میں ہݨ دعوت ݙیساں جناب ملک مرید سئیں بنبھاݨ سئیں ہوݨی کوں کہ او اپݨے خیالات دا اظہار کریسن کہ او ایں گروپ نال، انہیں سئیں نال ڳالھ مہاڑ کریسن۔ کیا السلام علیکم۔ میری برادری محترم، بڑی مہربانی ہے، تساں بڑی تکلیف کیتی ہے۔ اس طرح جو کرو گا۔ باقی بڑی برادری ہے، ماشاءاللہ، بڑی اچھی برادری ہے۔ انشاءاللہ بڑا بڑا سلوک یا تعلق اللہ کرے ہمیش قائم ہے۔ آمین۔ تہاݙا وی ساݙا وی۔ ماشاءاللہ۔ انہاں دا خطاب جنہیں دی ڳالھ کرݨ وی ساݙے کیتے سند ہے۔ میں ہݨ دعوت ݙیساں جناب قاری عبدالجلیل سئیں ہوݨی کوں کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پہلے تاں میں اپݨے دوستاں دا، جیڑھے ضلع مظفر گڑھ، تحصیل کوٹ ادو، بستی بنبھاݨ دے سارے بھرا ہن، میزبان، انہاں دا بڑا دلی طور تے مشکور و ممنون ہاں کہ انہاں ساکوں محبت نال استقبال کیتا ہے۔ اللہ پاک انہاں کوں اس دا بہترین اجر عطا فرماوے۔ میرے بھائیو، دوست بزرگو، قوماں، برادریاں، جتنا انہاں دے اندر آپس وچ اتفاق، اتحاد تے محبت ہوندی ہے، اتنا زیادہ ہی اس قوم دا ناں روشن ہوندا ہے۔ اور اے اتفاق و اتحاد صرف ساݙی تہاݙی زبانی تک نہیں، بلکہ حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم دے فرامین دے اندر اپݨے رشتہ داراں دے نال، قومی بھراواں دے نال محبت دا بڑا درس ملدا ہے۔ اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ٻہوں ہی زیادہ اس دی فضیلت اور اجر و ثواب ݙسایا ہے کہ کوئی بندہ اپݨے رشتہ داراں دے نال، اپݨے بھراواں دے نال اچھا سلوک کرے، بہتر سلوک کرے، انہاں دے نال نیکی کرے، اس دے اتے ٻہوں وݙے اجر ہے۔ تاں اساکوں انہاں شیاں کوں ثواب سمجھ کے کرݨا چاہیدا ہے کہ اے دنیا دے وی فائدے ہن اور اس دے نال آخرت دا وی ٻہوں وݙا ذخیرہ ہے۔ حدیث پاک دا مفہوم ہے، حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم فرمیندے ہن کہ جیڑھا بندہ اپݨی برادری دے نال، قوم دے نال محبت، پیار دا اظہار کریندا ہے، اچھا رہندا ہے، سوہݨا ٹائم لنگھیندا ہے، زیادتیاں نہیں کریندا، تاں اللہ کریم اس کوں ترے انعام عطا فرمیندے ہن۔ سب توں پہلا انعام اس دے اتے اے تھیندا ہے کہ اللہ پاک اس دی زندگی دے اندر برکت عطا فرمیندے ہن۔ ݙوجھا انعام اے تھیندا ہے کہ اللہ پاک اس دے رزق دے اندر برکت عطا فرما ݙیندے ہن۔ اللہ کریم اس کوں رزق دی تنگی کول بے زمان کر ݙیندے ہن، اس دے اتے رزق دی مشکل بالکل نہیں آندی۔ اور تریجھا جیڑھا ہے، بڑا عجیب و غریب، اللہ پاک نے اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دی فضیلت اور انعام ݙسائی ہے، او اے ہے کہ اس بندے کوں بری موت نہیں آندی اور او بندہ ایمان دے اتے مردا ہے۔ ݙیکھو نا میرے بھائیو دوستو، کتنی وݙی فضیلت ہے۔ اور اس دی وجہ کیا ہے؟ اس دی وجہ صرف یہ ہے کہ اساں اپݨی برادری دے نال محبت، پیار، سلوک دے نال رہوں، اچھائیاں کروں، نیکیاں کروں، برائیاں نہ کروں۔ تاں اساں اس وجہ کول اساں مردے ویلے ایمان دے نال ایں جہان توں رخصت تھیسوں۔ میرے بھائیو، اے شیاں ہن قوم دے نال محبت کرݨ دے، اے ثمرات ہن جیڑھے حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم دی زبان چوں صادر ہن۔ اور اساݙا تہاݙا ایمان ہے کہ کائنات دے اندر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کول عقل مند ہستی نہ پہلے آئی ہے نہ قیامت تک آسی۔ اور حضور دی ڳالھ، حضور دا فرمان، جیویں حضور سرور کونین صلی اللہ علیہ وسلم خود انساناں دے وچوں سردار ہن، تاں نبیاں دیاں ڳالھیاں وی دنیا دے سارے لوکاں دیاں ڳالھیاں دے سردار ہوندیاں ہن۔ تاں ساکوں اس شے دا دلی طور تے اطمینان ہوݨا چاہیدا ہے کہ اگر اساں اپݨی قوم دے نال محبت کریندے ہیں، انہاں دے نال اچھے تعلقات بݨیندے ہیں، چنڳائیاں کریندے ہیں، تاں اس دا ساݙے کیتے آخرت وچ ٻہوں وݙا ذخیرہ ہے۔ اور اس دے نال اے کہ دنیا دی لیول دے اتے وی، اے ثواب تاں اللہ پاک ݙیسی، دنیا دی لیول دے اتے وی اتحاد دے بڑے فوائد ہن۔ او ہر بندے دے سامݨے ہن، جیڑھا بندہ کہیں نال چنڳائی کریندا ہے، او بندہ او ولدا اوندے نال اچھائی کریندا ہے۔ اور جیڑھا بندہ کہیں برادری دے دوست نال برائی کریندا ہے، ولدا اوکوں برائی چاوݨی وی پوندی ہے۔ تاں ساݙے اس اتفاق و اتحاد دا مقصد اے ہے کہ پورے پاکستان دے اندر جتھاں وی ساݙی برادری پئی ہے، قوم دے لوگ پئن، کہیں برادری دے دوست دے اتے اوکھی بݨ ویندی ہے تاں اس علاقے دے لوگ، اس وسبے دے لوگ اس دے نال کھڑو کے مکمل اس دے نال سپورٹ کرن اور اس کوں اس مشکل چوں کڈھݨ دے اندر اپݨا کردار ادا کرن۔ ہک زندہ مثال، الحمدللہ، واٹس ایپ گروپ بݨا، اس توں بعد الحمدللہ میں فیس بک دے اتے آل پاکستان بنبھاݨ قومی اتحاد دے ناں دے اتے پیج بݨایا۔ ساݙے دوست ہن، بیسیکلی ڈیرہ اسماعیل خان دے ہن، ساݙے رشتہ دار ہن، انہاں دی رہائش لاہور دے اندر ہے، اتھاں سیٹل ہن۔ انہاں دے اتے ہک ایف آئی آر تھی ڳئی، مقدمہ درج تھی ڳیا تھانہ شاہدرہ دے اندر، اور انہاں دے ݙو بندے نپے ڳئے، پولیس دے حوالے تھی ڳئے۔ تے انہاں دے بزرگوار شخصیت غلام صدیق صاحب اپݨے الفاظ، اپݨے منہ نال میکوں ڳالھ کیتی ہے کہ اساں جیلے اتھاں پہنچے ہیں، شاہدرہ تھاݨے دے اتے لکھ پڑھ تھئی ہے، نظام تھئی ہے، قوم دا ناں ہے، اساں اپݨی قوم بمبھاݨ لکھائی ہے۔ تے تھوڑی دیر دے بعد ایس ایچ او صاحب پیغام ݙتا ہے کہ غلام صدیق صاحب جیڑھا انہاں دا سربراہ ہے، جیندے رشتہ دار ٻال نپے ہوئے ہن، انہاں کوں میݙو پرسنل بھیڄا ونڄے، میݙی انہاں نال ملاقات کراؤ، میݙا تھوڑا کم ہے۔ او فرمیندن کہ انہاں میکوں سݙیا ہے، میں اتھاں ڳیاں، اس ایس ایچ او دے نال ٻیٹھاں، ملاں، تاں اس میکوں پہلا سوال اے کیتا ہے کہ عبدالجلیل نامی ہک شخص ہے جس نے فیس بک دے اتے ہک پیج بݨایا آل پاکستان بمبھاݨ قومی اتحاد، او وی ڈیرہ اسماعیل خان دا ہے اور تہاݙا تعلق وی ڈیرے نال ہے، کیا تساں انہاں دے کون لڳدے ہو؟ اس آکھیا، میں اوکوں آکھیا او ساݙا بھݨیجا ہے، اساں اوندے مامے ہیں۔ تے یقین منو، او ݙسیندے پئے ہن کہ ایس ایچ او دلی طور تے بڑا خوش تھئے اور ٻہوں اس دعائیاں ݙتیاں ہن۔ اور اس آکھیا کہ میں بمبھاݨ قوم دے نال تعلق رکھداں اور ساݙا علاقہ سمندری دے نال ساݙی وستی ہے بمبھاݨ، اساں اتھاں رہندے ہیں، رہائش پذیر ہیں۔ تاں میں جیلے قوم دا ناں ݙٹھا ہے تاں میݙا دل خوش تھئے اور میں آکھیا کہ میں انہاں لوکاں دے نال مکمل سپورٹ کریساں۔ الحمدللہ اس اتحاد دی وجہ کول ݙسیندن کہ ٻہوں ہی جلد، ساکوں اتنی امید ہی کونہی، دستی انہاں ساری ضمانتاں کیتیاں ہن اور اساں باعزت رہا تھی کے گھر پہنچ ڳئے ہیں۔ اور اس دے نال اس ایس ایچ او فرمایا کہ اگر جس ٹائم تک تھانہ شاہدرہ دے اتے میں تعینات ہاں تاں میݙی برادری دے کہیں بندے دے نال ہک انچ جتنی وی زیادتی میں نہ تھیوݨ ݙیساں۔ میرے بھائیو، اس اتحاد دا اے وی فائدہ ہے کہ اگر اساں اپݨا اتحاد بݨیسوں، ساکوں پتہ ہوسی کہ ساݙی برادری دے اتھاں اتھاں لوگ ٻیٹھن، تاں جیڑھے عہدے دے اتے جیڑھا بھرا ہوسی، او اس دے نال تاں سپورٹ ہی کر سڳدا ہے۔ ہݨ تساں آپ سوچو، ہک بندہ ڈیرہ اسماعیل خان دا ہے، بیسیکلی کے پی کے دا ہے، انہوں او پنجاب وچ رہندا ہے، تاں اس دے کیتے بڑا مسئلہ ہئی پنجاب دے تھاݨے دے وچ ضمانتاں کراوݨا، نظام کراوݨا۔ تے اس الحمدللہ ساݙے اتحاد دی وجہ کول اللہ پاک نے انہاں دی مدد کروائی اور اس ایس ایچ او نے انہاں دی مدد کیتی۔ اساں اوکوں سلام پیش کریندے ہیں کہ اس دے اندر وی قومی محبت دا اتنا جذبہ تاں ہئی کہ صرف قوم دا ناں ݙیکھ کے اس اتنے وݙی سپورٹ کیتی ہے۔ اور ہک ڳالھ میں کریساں، خود اپݨے دلی طور دے اتے، اس اتحاد بݨݨ توں پہلے یقین منو ساݙا کنسیپٹ ایہو کجھ ہئی کہ ڈیرہ اسماعیل خان دے وچ ساݙی برادری ہے اور شہر بمبھاݨ دے وچ ہے۔ الحمدللہ اس ٹائم ساکوں پتہ لڳا ہے کہ ساݙی برادری انٹرنیشنل لیول دی برادری ہے اور ٻہوں وݙی قوم ہے۔ سندھ دے اندر اس ٹائم وی ساݙی برادری دے ݙو ایم پی اے ہن اور ٻہوں ہی کافی علاقاں دے علاقے الحمدللہ ساݙی برادری دے اتھاں آباد ہن۔ اور اسے اتحاد دے تھرو ساکوں پتہ لڳا ہے کہ بلوچستان دے اندر الحمدللہ ساݙی برادری دا 4000 جھڳا ہے اور ٻہوں کافی تعداد دے اندر ساݙی برادری ہے۔ اور حتیٰ کہ ضلع ڈیرہ اسماعیل خان دی لیول دے اتے میکوں اپݨی برادری دا صرف ترے چار شہراں دے وچ پتہ ہے، جتھاں ساݙی رشتہ داری ہے۔ اس گروپ دے تھرو اساں الحمدللہ محنت کیتی ہے، بھڄ دھروک کیتی سے۔ اس ٹائم اساں 11 علاقاں دے وچ اپݨی برادری کوں ڳولا ہے الحمدللہ۔ اور ڈیرہ اسماعیل خان دے وچ 11 علاقے ایسے ہن جتھاں ساݙی برادری رہندی پئی ہے۔ تاں الحمدللہ اس اتحاد دے ٻہوں زیادہ فائدے تھیندے پئے ہن۔ ہک تاں پہلی ڳالھ ہے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دا فرمان ساݙے کیتے ٹھیک ہے، اساں قوم دے کیتے اچھائی کروں۔ اساں تاں میرے بھرو ہک ݙیہاڑ آئے ہیں، بس وقت زندگی نصیب دی ڳالھ، ملاقات تھیسی یا نہ تھیسی۔ ساݙا میسج اے ہے کہ ساݙی برادری جتھاں وی جیڑھے لوگ ٻیٹھے ہن، اساں انہاں کوں ایہو پیغام ݙیندے ہیں کہ آپس دے اندر کھنڈ تے کھیر تھی کے رہو، آپس دے اندر محبت اور پیار دے نال رہو، تاکہ ٻنہاں قوماں دے اتے وی ساݙی برادری دا محبت دا اثر پوے اور جتنی آپس دے اندر ساݙی محبت ہوسی، ساݙے اتے کوئی کہیں قسم دی زیادتی نہ کر سڳسی۔ اور اساں جݙݨ ہک جان ہوسوں، تاں ساݙے اگر کہیں بھرا کوں تکلیف آسی، اساں سارے اس دے نال تھی کے اس دی سپورٹ کریسوں۔ اگر جݙݨ اساں وکھرے وکھرے ہوسوں، ساݙے آپس دے اندر فسادات ہوسن، تاں لوک سب کٹیسن۔ مڑ جی ڳالھ ہے، جݙݨ ساݙا اتحاد نہ ہوسی، اساں ہر بندے دا اپݨا منہ ہوسی، تاں وت اساں کوں اس متفرق تھیوݨ دا، اتحاد تروڑݨ دا نقصان اے وی تھی سڳدا ہے کہ ٻیاں لوکاں، ٻئے قوم ساݙے اتے زیادتیاں کریسن۔ تاں میں اپݨی ڳالھ کوں اسے ڳالھ دے اتے مکمل کریساں۔ اللہ پاک ساݙا حامی و ناصر ہووے اور اللہ پاک ساݙے اس اتحاد کوں مزید اڳاں دی ترقی کرݨ دی توفیق عطا فرمائے۔ اپݨا خوبصورت جذباتی بیان فرمیندے پئے ہن۔ ہݨ میں دعوت ݙیساں جناب غلام عباس سئیں ہوݨی کوں کہ او آ کے اپݨے دوستیں نال ڳالھ مہاڑ کریسن۔ غلام۔ السلام علیکم میری برادری، ساریاں کوں سلام قبول تھیوے۔ میں زیادہ ٹائم نہیں گھندا، صرف پہلے تو میں اپݨے بمبھاݨ برادری جیڑھی مصروفیات ٹائم جو اپݨا ٹائم کڈھ کے ساݙے کولوں لنگھ ڳئن، انہاں دا شکریہ ادا کرݨا۔ تے ݙوجھا ہک میݙا مشورہ ہے، اے جبریہ نہیں، صرف مشورہ ہے کہ گروپ دے وچ جیڑھے بندے ویندن پئے، 11 توݨی ٹائم ہے تے او 3 وڄے توݨی تے 4 وڄے توݨی جنہیں جنہیں دا نیٹ آن ہوندے، انہیں کوں مصروفیات، اپݨا کم وی ہوندے نیٹ دا، اے نی صرف گروپ دا ہوندے، کجھ اپݨا وی کم ہوندے تے او انہیں کوں تھوڑا جیہاں ٹینشن تھیندی ہے۔ اے میݙا مشورہ تے لہذا ایندے اتے تھوڑا جیہاں تشکیل کیتی ونڄے۔ عباس سئیں اپݨے مشورے ݙیندے پئے ہن۔ اے ہر انسان دی اپݨے دل دی آواز ہوندی ہے، اپݨے دل دی سوچ ہوندی ہے۔ اوندے دل دی آواز آئی۔ میں ہݨ جناب دعوت ݙیساں عبدالستار خلیل سئیں ہوݨی کوں کہ او آپݨے من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ݙو یا ترے ڳالھیں کریساں، زیادہ ٹائم تہاݙا نہ گھنساں، کیونکہ ڳالھ کرݨ یا خطاب کرݨ ایک علمائے کرام یا عظیم سکالر یا اچھے جیہے بلار دا کم ہوندے۔ میرا ناں عبدالستار خلیل ہے۔ میرے والد صاحب ڈیرہ اسماعیل خان دی سطح دے اتے ایک ماہر تعلیم ہیڈ ماسٹر شاہنواز خان دے ناں کول گزرن جی۔ ماشاءاللہ۔ فوت تھی چکے ہن، دعا کریسو اللہ تعالیٰ انہاں کوں غریق رحمت کرے۔ آمین۔ اور انہاں نے اپݨی قوم دی بڑی خدمت کیتی ہے جی، اور تعلیم دے اندر انہاں دا ایک بہت بڑا ناں ہے۔ ہر کہیں دا والد اپݨا ایک تعارف ہوندے، تے میرے والد ایک وکھرا تعارف ہے الحمدللہ۔ اساں چھ بھائی ہیں، چھ بھائی چوں ݙو بھائی اساں ٹیچر ہیں اسے محکمے دے وچ، محکمہ تعلیم وچ۔ آوݨ سیتی جیویں وکیل صاحب ہوݨی آکھے بھئی تہاݙے تے اساں سوال کریسوں، میں اپݨا انہاں کوں عرض کیتی ہے میں کہ او سوال کر گھنن، اوندے بعد اساں الیسوں۔ تاں او سئیں ڳالھ ایویں ہے کہ اساں اتھاں کہیں سوالاں دے جواب ݙیوݨ نہ آئے۔ ساکوں صرف اور صرف ہک محبت گھن آئی ہے، ہک انس گھن آیا ہے، اور صرف اپݨی قوم دا ناں دے نال خالی ہک عشق ہے۔ کیا بات! اساکوں ہک خواہش تھئی ہے، اساکوں ہک خواہش تھئی ہے، جیویں ٻئے قوماں متحد ہن، انہاں دے اندر اتفاق ہے، او اپݨا حق کہیں کول منگدے نہیں بلکہ کھس گھندن۔ میݙی وی خواہش ہے کہ میݙی قوم وچ اتنی جرات آ ونڄے، میݙی قوم وی اتنی مضبوط تھی ونڄے کہ او اگر ثنا وچ ٻاہوے تاں اپݨا حق پنے تے منگے نہیں بلکہ کھسے، یا ڈیرہ اسماعیل خان وچ ٻاہوے تاں اپݨا حق پنے منگے نہیں بلکہ کھسے۔ ہر بندے دی ہک اپݨی خواہش ہے۔ میکوں اتنا افسوس تھیندے ایں ڳالھ دے اتے کہ ٻئے قوماں اتنے ترقیاں کر چکن تے اساݙی قوم دی اتنی بڑی تعداد ہووݨ دے باوجود زوال دا شکار کیوں؟ سر جی، معذرت نال میرا ایہو سوال تہاݙے کول ہے، کیا ایں سوال دا جواب کہیں کول ہے؟ بالکل بلا تکلف اوں سوال دا جواب ایہو ہی ہے کہ اساݙا تے تہاݙا رابطہ کونی۔ کیا بات ہے، بالکل۔ اڄ اساݙے جائیداداں دے اتے غیر قوم والا آ کے چڑھ ویندا ہے۔ اساں زیادہ کوں زیادہ ونڄ کے ایہو کجھ ہی کر سکدے ہیں کہ ونڄ کے ہک ایف آئی آر کرویندے ہیں۔ ایف آئی آر کراوݨ وچ ول او قوم اساݙے تے ݙاڈھی ہے، او اساݙے کول پلاٹ گھن کے کھس کے لڳے ویندے رہندن، اساں کھڑے ہیں منہ تکیندے۔ کیوں؟ معذرت نال سارے اے وی سوال ہے۔ ہک چھوٹی جیہی تہاکوں مثال ݙیناں، اساݙے ڈیرہ اسماعیل خان چونکہ ہک بیک ورڈ علاقہ ہے، ماشاءاللہ تساں پنجاب والے بڑے ترقی یافتہ علاقہ ہے، تہاݙے سرسبز و شاداب زمیناں ہن، اساݙے زمیناں ہی بنجر ہن، اساݙی عوام ہی بنجر ہے، سدھی جیہی ڳالھ ہے، بیک ورڈ علاقہ ہے، نہ اتھاں کوئی ترقیاتی کم ہے، نہ اتھاں کوئی ڈویلپمنٹ ہے۔ معذرت نال، بلال بھائی نے ڳالھ کیتی، قوماں کوں فنڈ ملدے۔ اے فرمیندے پن قوماں کوں فنڈ نہیں ملدا، پنجاب دی سطح تے تاں کوئی فنڈ نہیں ملدا، اساݙی کے پی کے دی سطح دے اتے قبائل دے اتے سب کچھ ہے۔ اور اوندا ساکوں نقصان اے تھیندا ہے کہ اساݙی قوم رجسٹرڈ نہیں، ایں ٹائم نہیں۔ بھلے اساں مردم شماری اچ، میں خود کم کیتا ہے، مردم شماری تاں بینگ اے قوم، بینگ اے نیشن، اساں قوم دا ناں لکھوا ݙیندے رہنے ہیں۔ آرگنائزیشن ٹائپ، چاہے او ویلفیئر ہووے، چاہے او سیاسی ہووے، چاہے او جماعتی ہووے، اوں ناں دے اتے اساݙی اے خواہش ہے کہ اساں ایں قوم کوں گھنوں۔ آرگنائزیشن ٹائپ دے اتے اے قوم اساݙی رجسٹرڈ تھیوے۔ آرگنائزیشن ٹائپ دے اتے اساکوں ٻہوں کچھ، تہاکوں تاں شاید ملدا ہی نہیں ملدا، کے پی کے اچ ساکوں ٻہوں کچھ ملدے۔ اور اساݙے کے پی کے دی ڈیرہ اسماعیل خان دے حوالے نال اساݙی قوم غریب ہے، نہیں کوئی رئیس۔ سچی تے کھری تے ٹھکی ڳالھ کردا پیا، نہیں رئیس۔ ماشاءاللہ تساں تاں زمیندار ہیوے۔ اگر اساݙے اتھاں زمیناں ہن وی سہی تاں بنجر ہن، غیر آباد ہن۔ نہ اتھاں پاݨی ہے، نہ کجھ ہے، بارانی زمیناں ہن، بارانی چھی مہینے تے چھی چھی سالاں تک پاݨی آندے تے آ کے او زمیناں سیراب تھیندن۔ ہک چھوٹی جئی تہاکوں مثال ݙینا قوم دا اتفاق تے اتحاد دے بارے اچ۔ اڄ کول ہک مہینہ پہلے ساݙے ڈیرہ اسماعیل خان شہر اچ بنوں روڈ، پشاور روڈ دے اتے ہک ڈاکہ پئے۔ رات دا ٹائم ہئی، رات دا، چونکہ ساݙا ڈیرہ اسماعیل خان بالکل وزیرستان دے نال لڳدا جلدا ہے۔ اتھوں کول مائیگریٹ تھی کے مسعود وزیر قبائل ساݙے ڈیرہ اسماعیل خان اچ آئن اور اوندے نال ساݙا ڈیرہ اسماعیل خان بڑا متاثر تھئے۔ تاں اتھاں سئیں ہک بلوچستان دا 10 ویلر ٹرک پشاور کول مال گھن کے کوئٹہ ویندے، کراچی ویندے، بنوں پشاور روڈ دے اتے رات کوں اوندے اتے ڈاکہ پئے ویندے۔ او جیڑھے ڈاکہ پوندے نا سئیں، او فائر لڳدن ڈرائیور کوں، ڈرائیور موقع تے مر ویندے، اوندے نال کنڈکٹر ہوندے، او وی موقع تے مر ویندے۔ ڈاکو اوندے کول مال گھن کے، لوڈ ٹرک چھوڑ کے، انہاں دا مقصد موبائلاں کھسݨ ہئی، اوہے چند ہک پیسے ہن، کھس کے لڳے ویندے رہے۔ پولیس اطلاع تھی ویندی، پولیس کوں پتہ لڳ ویندے، پولیس پہنچ ویندی ہے، اوکوں ہینڈ اوور کر کے او ہاسپٹل گھن آندن 1122 دے ذریعے۔ مختصر ہے کہ او اصل بلوچستان دے ہن، بلوچستان دے اتے ہک وݙا قبیلہ ہے، میݙے ایں ٹائم او قبیلہ ذہن تے کونی۔ انہاں لوکاں نے کے کیتا ہے؟ نہ احتجاج کیتا نے، یقین منو، اے بالکل کنفرم ڳالھ کردا میں تہاکوں، نہ احتجاج کیتا نے، نہ روڈ بلاک کیتا نے، صرف ٹویٹر دے اتے ٹویٹ کیتا نے۔ اور او ٹویٹ جیڑھے ٹائم انہاں نے کیتا ہے، اس ٹائم مولانا فضل الرحمان صاحب اتھائیں ڳئے ودے ہن، بلوچستان وچ ہن۔ انہاں نے اڳوں تقریباً 40، 50 بندے نے مولانا صاحب دے سامݨے ٻہہ کے احتجاج کیتا ہے۔ اور تہاکوں مزے دی ڳالھ ݙساں کہ اے جیڑھا واقعہ تھئے، جتھاں ٹرک دے اتے او بندہ شہید تھی ڳئے، جاں بحق تھی ڳئے، مظلوم ہن، مظلوم ہن، انہاں تے ظلم تھئے۔ او تقریباً مولانا صاحب دی رہائش گاہ، جتھاں انہاں دا رہائش گاہ، اوندے کول تقریباً 10، 15 کلومیٹر بائی پاس آندے، اتھاں اے واقعہ تھئے۔ انہاں نے اوندے سامݨے احتجاج کیتے، مولانا صاحب نے وی ٹویٹ کیتے، صرف اسے واقعے دے اتے۔ اوں ٹویٹ دا ایݙا وݙا اثر تھیا وے کہ ڈی پی او اتھے موقع تے پہنچا کھڑا ہئی۔ ایس پی، ڈی آئی جی تک موقع تے پہنچے کھڑے ہن۔ یقین منو کہ 15 ݙینہہ نہیں گزرے، انہاں نے اوں بندے کوں ٹارگٹ کیتے، ٹارگٹ کر کے بندے کوں ٹریس کیتا نے، ٹریس کر کے آن دی ریکارڈ ڳالھ ہے کہ سرعام پولیس نے گولیاں مار کے اوں قاتل کوں ڳول کے زندہ لاش انہیں ہسپتال اچ آئی پئی ہے۔ ایکوں آہدن سر قوم دی طاقت۔ اڄ معذرت نال اساݙے قوم ماشاءاللہ، میکوں تاں یقین منو رشک آندا پیا ہے۔ اور اڄ پہلے وی فخر کرنا، اڄ انشاءاللہ بہت زیادہ فخر کرنا پیا اپݨی قوم ہووݨ دے کہ میں بنبھان قوم نال تعلق رکھدا۔ الحمدللہ ایݙی ایݙی تعداد ہووݨ دے باوجود آخر اساں زوال دا شکار کیوں ہیں؟ ساݙا کوئی مقصد کونی، نہ اساں تہاݙے کول کوئی ووٹ منگݨ آئے ہیں، نہ اساں تہاݙے کول کوئی پیسے منگݨ آئے ہیں، نہ تہاݙے نال کوئی جائیداداں ونڈاوݨ آئے ہیں۔ اساں یاد ہے، اساں ڈیرہ اسماعیل خان اچ، کے پی کے اچ خوش ہیں، تساں اتھاں خوش ہو۔ ساݙی خواہش ہے، اساں تہاݙی خوشیاں اچ شریک تھیوݨا چاہنے ہیں، تساں ساݙی خوشیاں شریک تھیوو۔ اساں تہاݙی غمی اچ شریک تھیوݨا چاہنے ہیں، تساں ساݙی غمی شریک تھیوݨا چاہو۔ ایہو ہی ساݙے گروپ بݨاوݨ دا مقصد ہے، ایہو ہی اتھاں آوݨ دا مقصد ہے۔ ٻیا ساݙا کوئی مقصد کونی، ساݙی کوئی ٻئی کوئی لالچ کونی، صرف ایہو مقصد ہے۔ کوٹ ادو، ملتان، مظفر گڑھ، ساݙا جتنے وی سرائیکی بیلٹ وی ہے، اساں کوں سرائیکی نال محبت ہے، ساݙا آوݨ ہے، ساݙا ونڄݨ ہے۔ میکوں تاں خوشی تھیسی کہ جیویں بھائی صاحب نے فرمیندے پئن، اپݨا مشتاق رحیمی صاحب نال ڈسکس کریندے پئن کہ فلاں جاہ تے میݙا ڈیلی آوݨ ونڄݨ دا ہے۔ معذرت نال، اگر اے تعلق پہلے ہووے ہا تاں ظاہری ڳالھ، ٻیا نئیں تاں چاہ تاں ٻہہ کے تے پی سکو۔ ہک خواہش ہوندی ہے کہ یار میݙے اپݨی قوم دا بندہ ٻیٹھے۔ اے رابطے واسطے اساں آئے، اسے رابطے واسطے گھروں نکلے ودے۔ اساݙی خواہش ہے کہ ساݙا نوجوان آوݨ آلے وقت اچ اپݨے پیراں تے کھڑا ہووے۔ اساݙی خواہش ہے کہ ساݙی قوم دا جیڑھا غریب گھر ہے، او کہیں ٻئے دے در تے نہ ونڄے۔ اساں ہک ویلفیئر ٹائپ بݨاوݨا چاہنے ہیں۔ اساݙی قوم دی ہک ویلفیئر ہووے، آرگنائزیشن ہووے، اپݨی مقامی سطح تے ہووے۔ بھلے مرکزی سطح تے دور دی ڳالھ ہے، مقامی سطح تے ہووے، او غریب نال اساں ہیلپ کروں۔ اوندی ٻچی اساݙی ٻچی ہے، اوندی بھیݨ اساݙی بھیݨ ہے، اوندے جتنے وی خاندان ہے ساݙا اپݨا خاندان ہے۔ بہرحال میں آخر دے اتے سارے سنگتیاں دا شکریہ ادا کریساں کہ تساں ساکوں ٹائم ݙتا ہے۔ تہاݙے محبتاں ہن، تہاݙے محبتاں کوں ساݙے سلام ہے۔ باقی یقین منو، اساݙی قوم وچ بڑے بڑے ہیرے ہن، بڑے بڑے ہیرے ہن۔ چاہے او کیڑھا میدان وی ہووے، تعلیمی میدان ہے، ہیرے ہن، قانونی میدان ہے، عدالت وچ بڑے بڑے اچھے اچھے وکیل اساݙے موجود ہن۔ پولیس وچ ونڄو، ناں رکھدے ہن، الحمدللہ۔ جیڑھا میدان ہے، آرمی وچ ونڄو، ساݙی قوم دے بڑے بڑے، الحمدللہ، ساݙی قوم دے نوجوان نامور پوسٹاں تے ٻیٹھن، کلیدی عہدے تے ٻیٹھن۔ ساݙی قوم ہک شریف قوم ہے، باعزت قوم ہے اور ہک ناں رکھݨے والی قوم ہے اور بہت زیادہ تعداد وچ ہے، بہت زیادہ تعداد وچ ہے۔ اساݙی خواہش ہے کہ قوم ہک پیج تے آ ونڄے، ہک سٹیج تے آ ونڄے، اکٹھے تھی ونڄوں تاکہ تہاݙے تے ساݙے غمیاں تے خوشیاں سانجھیاں تھی ونڄن۔ آخر دے اتے میں شکریہ ادا کریساں اور میرے نال جتنے وی، اپݨا مشتاق عطاری صاحب، ساݙے بزرگ وی ہن، ساݙے سینئر نائب صدر وی ہن، اپݨا عبدالجلیل بھائی ماشاءاللہ بیٹھن، ہک نوجوان ہن۔ جو تساں فرمیندے پئے ہو نا کہ کوئی فارغ بندہ ہووݨا چاہیدا ہے، تاں فارغ بندہ کوئی کونی، ہر بندے دے کم ہن۔ میں سمجھداں میں جتنا مصروف ہاں، اتنے تساں نہ ہو، تساں جیڑھا، اساں جتنے مصروف اے نہ ہوسن۔ ماشاءاللہ ٹیلنٹڈ ہن اور انہاں نے بہت کجھ کم کیتا ہے نوجوانی دے اندر رہ کے۔ ماشاءاللہ نوجوان ہن، ہک ہک گھر ترے ترے گھنٹہ دا سفر انہاں نے موٹر سائیکلاں تے کیتے۔ اور ونڄ کے انہاں گھر کوں ونڄ کے ڳولا نے۔ میں انہاں کولوں پچھداں، تہاکوں کیڑھا فائدہ تھیے؟ صرف قوم دی محبت ہے۔ ساݙے محمد بلال بھائی بیٹھے، ماشاءاللہ عالم دین ہن۔ انہاں نے علم کیتا ہے ماشاءاللہ، اور دنیاوی تعلیم، ایم فل ہے۔ ݙونوں تعلیم ماشاءاللہ ہک ٹاپ دی تعلیم انہاں نے حاصل کیتی ہے۔ میں تہاکوں آکھاں نا، ساݙی قوم وچ ہیرے موجود ہن۔ ملک صاحب بیٹھے، ملک عبداللطیف صاحب بہادر سپران تعلق نے، بہترین گھرانے نال تعلق ہے، اچھے زمیندار ہن۔ نئیں کوئی محتاجی، اللہ پاک دا کرم ہے۔ او اتھاں آئے ودن صرف صرف قوم دی محبت ہے۔ مشتاق رحیمی صاحب ہن، ماشاءاللہ ہک ڈی جی خان، تونسہ اور ٹبی قیصرانی ناں رکھدے نے، قوم دا ناں رکھدے نے، الحمدللہ باعزت اور بہترین قسم دے لیڈر آدمی ہن، تنظیمی طور دے حوالے نال۔ تاں او آئے ودن سارا، اساں تہاݙے کول سارے رل مل کے ہک درخواست کرݨ آئے ہیں۔ اساں سارے رل مل کے تہاکوں صرف ایہی میسج تے پیغام ݙیوݨ آئے ہیں کہ آؤ، اساݙے ہتھ وچ ہتھ ݙیو، ساکوں کوئی مطلب کونی، کوئی لالچ کونی۔ ایہو کجھ ہے کہ کل کتھائیں پورے پاکستان وچ کہیں قوم دے، ساݙے کہیں بندے تے اوکھ آوے، تاں اساں یک جان تے یک قالب بݨ کے اوندا ساتھ ݙیووں۔ خوبصورت ڳالھیں سݨیندے پئے ہن۔ ناصر صاحب، 1999 دے وچ میں ہک تنظیم بݨائی ہئی۔ احمد خان طارق ہک خوبصورت شاعر گزر چکن، ڄاݨدے ہوسو، سرائیکی دے خوبصورت شاعر، انہاں دے ناں نال احمد خان طارق سرائیکی ادبی ثقافتی سنگت کوٹ ادو 1999 اچ۔ 99 توں ایں وقت 22 سال تھیندے پئن۔ 2007 دے وچ میں، ایں وقت وی فیس بک پیج دے اتے بنبھان برادری دا پیج موجود ہے 2007 کولوں۔ او میں تنظیم بݨائی۔ اوں کنے بعد، اوں کنے پہلے بلکہ 2003 اچ وسیب اتحاد گروپ دے ناں نال میں تنظیم بݨائی جیڑھی ایں وقت وی سیاسی لیول تے تھیندی پئی ہے۔ پنجاب دے وچ، جناب ہوݨی صحیح فرمیندے پئن، ہر بندے اپݨے صوبے، اپݨی جاہ دی ڳالھ کرݨی ہے۔ پنجاب دے وچ 21، 22 سال تھی ڳئن میکوں انہیں تنظیمیں دے چکریں دے وچ، اور کافی ساریاں قوماں رجسٹرڈ وی ہن۔ جہاں تک ساݙا علم ہے، ساݙے علم مطابق کوئی فنڈ کائنی۔ ݙوجھی ڳالھ، جناب ہوݨی سوال جواب دی کریندے پئے ہن۔ سئیں ہوݨی میکوں فرماون کہ اے ٹیبل چا کے اتھاں رکھ۔ میں پچھساں کیوں؟ اتھاں کہیں ٻہݨے، کوئی شے رکھݨی ہے یا کوئی چارپائی پئی ہے، اتھوں کوئی تکلیف ݙیندی پئی ہے؟ تاں مقصد اے ہے کہ اساں، ساݙی پہلی ملاقات ہے، اساں نئیں ٹرے تہاݙے نال۔ ساکوں پتہ ہووے بھئی اساں ایں گروپ دے وچ، ݙیکھو، جے تک ساݙا مائنڈ نہ بݨسی، ساݙی سوچ نہ تبدیل تھیسی، اور ساݙی سوچ تاں تساں بݨاوݨی ہے نا، تساں ہی تبدیل کرݨی ہے۔ یار، اساں ایں مقصد توں آئے ودے ہیں، اساں آکھسوں، یار، اے ڳالھ نئیں، اے ڳالھ ہے۔ سوال کریسوں، جواب ݙیسوں، جواب کریسوں، سوال، مطمئن کریسوں نا۔ ایندا مقصد اے نئیں جو اساں ہک ٻئے نال غصہ کریندے پئے ہیں۔ ایندا مقصد، ݙیکھو نا، برادری دے لوک ہیں اساں، مقصد اے کہ اساں مطمئن کرݨ دا۔ بھئی ارشد سئیں ہوݨی فرمیندے پئے ہن سوال جواب دا، کہ ساکوں تساں مطمئن تاں کرو، ساکوں ایں رستے تے گھن آؤ۔ سئیں ہوݨی دا وارے وارے تے خطاب سݨیے، خوبصورت ڳالھیں ہن۔ اے خطاب سݨݨ دے، ساریاں ڳالھیں سݨݨ دے بعد ساکوں پتہ لڳدا پئے جو کیا مقصد ہے۔ ساکوں پہلے تاں مقصد دا پتہ کائنا ہئی نا۔ ہمیشہ ایویں ہوندا رہندے کہ انسان دا ذہن بݨاوݨا پوندے۔